Nte nyɛ moc kɛ luak thi̱n rɛŋ ŋa̱c. Kiɛ mi tëëkɛ ram mi tekɛ mac ka̱m ma karɛ nɛy ben ŋa̱c. Ram mɔ tuɔɔkɛ kä pastor Ante, Ante Jɔk. Tëëkɛ wutdä, tëëkɛ nyam mi cikɛ rom. Mɛ cikɛ rom ɔ. Cɛ nyal nɔk, cɛ nyal cɛ bɛc. Mɛn mɛn cɛ nyal jiök kä guran go̱o̱r ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc kamäda. La nyal a guil, la nyal a guil, la nyal a guil nɔ. Finally, ci nyal a jiök kä dee gua̱a̱ cieŋä dee riet nɛ. Gua̱a̱ cieŋä dee riet nɛ. Iyɔ, ɛn wärä, ciɛ juɔr. Gua̱a̱ cieŋä dee riet nɛ, cɛ nyal jiök kä ŋut diaal riɛk ɔ, dee kɔn la wä jal cɛ kɛ wä la na wä jal, cɛ wut cɛ naŋ cɛ wä cuɔt yiɛɛr. Ala wut tëëkɛ pa̱th ti ŋuan yiëër kuec kɛ gua̱a̱r dee ci däman cɛ wä fiɛ luth cɛ ŋäcni ci däman cɛ ria̱a̱r. Cɛ ri puɔt ci kɛ thom a luɔk Kuɔth. Okay. Duɔ̱ɔ̱rɛ. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö raan ɛ cäŋ ca duel gɛn a wiak päl ɛ duel. Mi ci wut ɛ wä, wut ɛmɛ lat gar dim, gar dim mɛ cɛ wä bi duel bä lɛpɔ. Cɛ däman ben jɛ duel ti tɔ̱ɔ̱cɛ. Cɛ wut ɛ gɛc cɛ wä nɛ. Ɣän aŋu mi ci tuɔɔk, aŋu mi lɛr ɔ. Duel ca gäk ti rɛn thin kä däman cɛ bath kɛ guɔm mi bäär mi no̱o̱ŋɛ ɛ bɛ lɛ ben tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ kol duel mi ca gäk dee i̱di. Cɛ wä, okay. Dɔ̱ŋ ca duel lɛ ben in, dɔ̱ŋ cɛ lɛ tɔ̱ɔ̱c, dɔ̱ŋ ca lɛ ben nyɔk gäk ram ɔ dɔ̱ŋ. Nɛmɔ cuɛ ruac kä ti ŋuan cu dual mi di̱i̱t cuɛ tuɔɔk rɛy tɛ̈kä ga̱r in di̱i̱t kɛ ɣöö cu gurɛ ca ram mi la jɔɔc i̱ bɛ bap bɛ päl. Cɛ ji̱ luaak Kuɔth jiök ga̱r. Ɛn tiɛɛk mi go̱o̱r ram mi la riɛn cɛ kɛ riɛn. Mɛ la riɛn kä, ta̱a̱ kɛ gurɛ mi ci bath ni ɛn täämɛ dho̱o̱l la päl. La̱rä bä na jek duel mi ca gäk. Ɛn mi lät mi tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɛ mi ci luɔt ci ŋäc ga̱r in dee yɛn pal kui̱dä maar. Ca wä gɔaa banɛ pal. Mi ci na wä na cäŋ bä bap. Gua̱a̱th in wa wä na pal kui̱dɛ. Cu riet bä nhial ca wä wut ɛmɛ ci kɔn bä luäŋ kɛ wä banɛ jɛ ŋuɛn banɛ lat la canɛ yiɛn kɛ thɛk mi̱th cu wä pal kɛ ni̱n diɔ̱k kɛnɛ wärikiɛn. Thaanɛ ti jɛn bä rɔ wut rɛw. Tekɛ thɛk kɛ mi̱ni. Min tekɛ kɛ ciɛ wä bikɛ yiëë mi jiäk tuk kärɔa. Ɛ wä bi yiëë mi jiäk. Cɛ bä bap ba wä jɛn mi cieŋ. Nɛnɛ jɛ raan tëëkɛ puɔ̱ny yieekä kä tëëkɛ puɔ̱ny mi nɛɛn kɛ mi mi̱th kɛ jɛ duŋni ɣöö mi ci wä nɛn yɛ nyɔk tëëkɛ puɔ̱ny mi jɛ tëëkɛ bä. Kɔn kɛn. Latdä jɛ kɛ ɣöö cɛ jɛ ba latdä mɛ kɛ ɣöö kɛ tëëkɛ puɔ̱ny mi cop lɔcdan kɛ. Mɛ cɛ jɔɔc cikɛ ci yɛn ala thuɔ̱k ti kɛ raan wä jɛ cieŋ nɛn yɛn kɛ raan nɛn gaar mɔkɛ cuɛ rɔ jiɛc. Cuɛ mɔkɛ go̱o̱rɛ wä jiɛn. Mɛn mɛ cakɛ mɛn kun a la gɛy nɔŋ mɛn ci tuɔɔkä. Raan mɛn wä pal lakɛ jɛ di tetdɛ dee käp tetdɛ puɔl rɔl a rɛc. Mi ci wä käp di käp di bi kun a pal in the name of Jesus. Mi ci wä käp ɛn ŋäc i̱ ta̱a̱ rɛc yɛ yɛn ɛ la däp. Ta̱a̱ la rɛc lɛ rɔ puɔl tetdɛ raan ni jɛ ɛ jɛn ta̱a̱ tetdɛ. Rɛc ɛ tämɛ cɛ tuɔɔk a raan tetdɛ ri̱n kɛnɛ riɛm. Mi cɛ kɛ la. Banɛ ca wä kap kɛ puɔ̱ny i̱ puɔ̱ny i̱ puɔ̱ny kɛ lɛ cɛ wiak puɔ̱ny lɛ. Ɛŋu nöm. Ruac kɔn kä ɣöö ta̱a̱ ku di̱t mɔ bukɛ na lɛ li̱tɛ. Mɛni mëë cikɛ pal cikɛ pal cikɛ pal. Ci yieen jiɛɛk mɛ teni cɛ bä raar puɔ̱ny gudä kɛn rɔ nyɔk luɔc yieen kä kɛn rɔ nyɔk bath. Tha̱a̱ŋ gua̱thni go̱o̱rä ɣöö bi rɔɔdɛ niɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th thi̱n jäli thi̱n kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ yiëëni käp kɛ naath ɛ kui̱ kɛnɛ. Yiëë mëë wëë raan jɛ kɛ ŋot ɛ wëë raan jɛ kɛ nyal. Tëëkɛ mi cä kɔn lat yɛ ni, I don't know, tëëkɛ mi cä kɔn lat yɛ ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni kä kuɛn go̱o̱rä ɣöö dee kɔn rɔɔdan ti before ki̱ni kuɛn. Bi riɛŋ ŋa̱c i̱ nyam ɔ kuëën ɔ dhɔriɛn ti di̱t i̱ ɛŋu mi ca pal dhɔriɛn wut ɛn kuëën ji̱ mɔ dhɔriɛn wee di̱t cia diɛn wee di̱t i̱. Ti nhɔk kɛn kɛ kɛn ti lo̱k kɛn kɛ kɛ wuni kä kuoth in ca pal dhɔriɛn ɔ kuoth bi cual i̱ di̱t i̱. Ɛn a puɔ̱nydɛ puɔ̱nydɛ ŋa. Kɛ wee tëëk ni luɔ̱ny kɛ rɛy luaak kuoth lɛ rɛy cɛ kɛ mi kɛ na. But kɛ jaak ti ca jaak kɛ wä ba mission gua̱n jiäkni. Ba bä lat rɛy luaak. Bi raan ben kɛ pay ɛ kanɛ ŋa̱c bi̱i̱n bɛ participate dɔ̱ŋ ba usher dɔ̱ŋ ba choir dɔ̱ŋ bi̱i̱n bɛ rɔ lɔc cot kä worship rɛ kanɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ bä lɛ ben kɛ yio̱w ti ŋuan kuën a support rɛy luaak kɔ ba jakä ɛ lɛr luaak kɔ. Dee wä luɔ̱ŋ. Hallelujah. Wä luɔ̱ŋ. Hello. Bete amdara wame. Mission diɛn bikɛ ben kɛ yio̱w ba luaak Kuɔth kulɛ ben bä ba yɛ confuse. Kɛ kɔrɛ bakɛ mi kɛ gua̱th, especially gua̱th ɛn ni a tɛr kɛ rɛy luaak Kuɔth a gua̱th holy communion kɛ gua̱dan riɛm Yecu Kritho. Ɛ jɛn gua̱th ɛn te gɔɔy kɛ ma ruac kɛɛliw tëë. Cɛ wä bakɛ nyuur. Tëë kɛ riet ciɛ go̱o̱r dee use duŋ a pɛlɛ kä. Ɛ? Cɛ wä mi la ni a lät kä rɔɔda kɔnä. Mi ca ni la gua̱th la math kɛ riɛm thin. La nɛy riɛm, la nɛy wial ni dakɔn. Kɛ gua̱th in ci nɛy lat bi nɛy semens. Bi nɛy kɛ lat. Rɛy holy communion ɛn ca prepare. Mi ci ji̱ luaak Kuɔth tɔ̱ jɛ math kɛ wee kui̱ kɛn gua̱th lat kɛ ji̱ thi̱n. Bi yiëë ti jiäk, bi kɛn kɛ possess. A cɛ ni go̱o̱r wä rɛy luaak Kuɔth, nɛy diaal in bä rɛy luaak Kuɔth ba kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱ni. Ci gua̱th dee ram mi ba ka̱m responsibility. Duŋ luaak Kuɔth bä kɛ wee ci kɔn ɛn kuɛ participate nɔ. Tëë mi luɔk kɔn. Ɛ? Dee Kuɔth ti ŋuan ci yiëë ti jiäk kɛ wee cikɛ nɛy diaal pal kɛ Kuoth kɛ thuɔk tëëkɛ nɛy ti ca jaŋ ni kɛ kɛ wee ba mission Kuɔth. Ba ben yar kɛ. Ba ben yar kɛ. Go̱o̱rä ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa bi lɔcda cu tëk. Ɛ yi ŋa̱k ɛ ti wä ti kɛ yio̱w. Ɛ yi ŋa̱k ɛ participant. Jɛn ɛ worshiper. Please. Before ɛ ki̱n raan ki̱n in ɛ jakä ɣöö bi ɛ muɔ̱ny kɛ kɔm rɛy luaak Kuɔth. Go̱o̱rä ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, cia bi päk kɛ ɣöö cia raan ka̱m ay. I̱ ja̱ŋ kɛ ɣöö bɛɛrɛ yɛ. Tëëkɛ nath ca ja̱k ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba ciaŋ nath. Ba ben yar rɛy luaak Kuɔth. Kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ mi ka̱n wäŋ kulɛ cia bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ bä kɛ i̱di. Cia bi ŋa̱c kɛ ɣöö ca̱riɛn ba ca̱run ba bath ɛ kɛn kɛ ɣöö bikɛ lät ɛ tɔ̱. Bi kɛn kɛ bä la̱t rɛy luaak. Ɛ jɛn i̱ jiök i̱ yɛn ɣöö te ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö aŋa ɛn ɣöö ca participate tëëkɛ ni ca ja̱k ɛn ɣöö bä la̱t ti yɛn nɛn ɛn ɣöö ɛ wut. Gua̱a̱th ɛn cɛ lɛl system ɛ ɣöö tëëkɛ nyam mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ yi̱r lɔ̱ŋ rɛy luaak Kuɔth ca lɛl ɣöö ba nyam ɔ bä loc raar. Kɛn ɣöö ba wut ɛmɔ ba mɔn ba mɔn loc raar ɛ jɛn in go̱o̱rɛ ba rɔ niɛk. La̱tdiɛn ɛ ɣöö kɛ kɔr kä min cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca kɛ ŋa̱c ɛ bi nɛy diaal bi lɔc kɛ tɛth kɛ mɛ nyier mɛ wutni. Min ba la duɔ̱ɔ̱r cu thiee kɛ ram min go̱o̱r kɛn min ca kɛ jakä yɛ. Tëë di jɛ ma la mal ma gɔaa lɔ. Ɛn nɛn kɛ kɔrɛ mi ci kɛ gua̱a̱th lat once ci mission cɛ succeed. Nyamɔ bɛ ta kamä wä dɛ raar kɛnɛ luaak Kuɔth bɛ cu muc kɛ nyir palä. Kuënɛ rieni Kuɔth bɛ cu thia̱t ta̱a̱ i̱ muɔcɛ rɔ kɛ ca bɛ yio̱w ci lät cikɛ däl cikɛ lɛ ŋuan cieŋ. Cikɛ lɛ ŋuan cieŋ. Ci ɣöö nɔ kɛ kɔrɛ bia nɛn cɛ backslide. Cɛ lo̱c raar rɛy ŋäthädɛ kɛ ɣöö ca possess. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ ciök nɔ before ɛ ki̱n raan ki̱n yɛn nɔ. Ɛ ki̱n raan ki̱n yɛn ŋäthä ŋäc ni ɛ ɛn ɣöö ŋa̱ kɛ ɣöö tekɛ yiey ti bä kɛ ɣöö ba ji̱ ben ti ciel an ɣöö ji̱ ca kuɛn. Dee kɔrɔ ram ɛn go̱o̱r ji̱ mi cɛ ben kä ji̱ ji̱ ŋiɛn cuali di. Kɔrɔ kɛn ciɛ muɔrɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ kuɔn ŋucia kɔn palɔ cien ji̱ ŋuci ji̱ lo̱kɛ. Kɔrɛ kɛn. Ɛlan kɔnɛ ciekdä cakɛ nyuur cakɛ rɔ thi̱n. Luɔtkɛ min thi̱n ɛ rɔ jɛ ɛ ɣöö tëëkɛ mi ca use mi la culture mi te dhɔl nuɔɔri. Mi cualɛ ɣöö before yɛn gaat da̱rɛ wä kɛn yɛn rɔɔdun ni kuënä. Ɛla ciɛ man i̱ ŋa̱l kɛ ciɛ man wundɛ bikɛ nyuur ni nhiamdiɛn ba mar bakɛ lat. Number 2 ba cɔw bakɛ lat. Ba jiɛn gua̱dɛ. Number 3 ba peth. Kiɛ ɛ ram mi tekɛ waŋ. Ba jɛ go̱r. Hallelujah. Amen. Ni kɔrɔ. Yes. Mi tëëkɛ mi ca jɛ kɛ mɛn ciaŋ tëëkɛ rɔydun ma da̱a̱run kɛ. Ɛmɛ gakdun ciaŋ rɔl adun dhɔrun. Mi cɛ jɔɔc in wee ca jaŋɛ. Min ba lat ba wee ci kɔn bä kuëën. Do you know the reason? Ɛ ɣöö di? Ɛ ɣöö yiëë mɔ tɔ dhɔrun mi lɛ dhɔrun ɔ cɛ kaarɛ mɛ cɛ bi lɛ ben yian. Wal ciɛ gua̱dɛ. Luɔt kä mi lar kɛ jɛ ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ gua̱a̱th in ci kuɛn ci ji̱n ɛ ri̱ŋ riɛm cɔɔl ram ɛmɔ. Ci thil luaŋ kɛ ɣöö bi rɔ separate kɛ ɣöö juey ram ɛmɔ ɛ jueydu. Pual pua̱nyni ɛŋudu ɛ duŋdu ciɛ in te puɔ̱nyni. Ɛ yiëŋa gua̱a̱th in cia gua̱a̱th cia jɛ mat ci jiök ni gat wut da̱ŋ bärɔw. Kɛn da̱ŋ bärɔw diaal ci yiëë lieth te ben ca kuɛn ɛ ka̱n ŋa̱c. Ci gat ɛ nhiam cɛ wä duel kɛ jɛ ci li̱w. Ca wä banɛ lɛl ca wä kä cɛn kar cɛ rɔ dan. Ɛ ɣöö dak gat därɛw dee därɛ yi wä duel kɛ ciek däman kɔ rɔ dhɔ däman därɛ lɛl di. Därɛ cuŋ cɛ ca na thiɛ ba. Gat därɛw wä gat diɔ̱k in wä gat wan gat bärɔw dial kɔr min ci liw. Cɛ wä my mission cɛ wä path. Kɛ ɣöö mi la ca rɔ dhɔ rɔ wä go̱o̱r ni wä bä thɛ wut. Gat bärɔw dial ci liw kɛ kɔr min ci liw ɛ cu ciek mi wä nyɔk lɛl di. Cuɛ wä nyɔk mat kɔr cuɛ nä. Ɛ jɛn wä daal ɛ thiec ɛ fɔk kɛ wä ciek ɛ. Ɛ ciɛn cia jɛ history nɔ. Na kä revelation dɛ mɛ la thok diɛn ca ca nat dɛn wä dek lɛ nyur kä gat dial ŋu dek liw. Ɛŋu tekɛ dot mi tekɛ gat mi pɛl ji̱ diɛn ɛ mi kuth ɔn lɛp. Mi ciɛ lo̱k te wä mi ca lɛ guic cɛ lɛ guic ɛn wä ba wä dhɔŋ kɛ ca wä i̱ ba na dhɔŋ. Dɛn rɔ moc kɛ nyal dɛn ɛ ŋa̱r wɛ kɛ wä cɛ bi cɛ dɛ liw. Ɛ jɛn war ciɛn gua̱dɛ. Dɛn rɔ kuɛn kɛ lä dɛn rɔ ŋa̱n pɛth kɛ kuɛn. Now cikɛ li̱em. Kɛ lo̱kiɛn kɛ kuën ci yiëë mɛ kɛn diaal jɛ kɛ lɛni cɛ kɛn na. Ji̱ wä ni yɛ ta̱a̱ in bɔkɛ yiëë ti jiɛk. Pal ni na kɔn kɛn. Go̱o̱r rɔ bɛ cɔm lɔ yiëë mi jiɛk bɛ i̱ bi. Mɛ nöŋ liaat la bär mɔ kɛ li̱em mut ɛ kuën. Ci la nɔ kɔn ca kuën. Ban ŋa̱cnɛ nɛy tin kuën kä ŋa̱cnɛ. Okay, a lat ji̱ okay kä ba kulɛ kuën wala ca bä kuën. Dɔ̱ŋ ci raan thiecä kɛ ɣöö cä dual ni ɛn cä confuse kɛ ɣöö ɛn wut i̱ ciën ɛ bi lɛ ŋa̱th kä ci ɛn ciën ɛ bi lɛ ni. Kɛ kɔn mi ci ŋa̱c ci dhɔl in ci ŋa̱cä kɛ ɣöö ŋi̱ kɔn kɔn in reality. Min bi latdä ɛ ɣöö kɛ kɔn bia te dun käp bia pal kɛ fasting. Bia kuoth jiök mi tëëkɛ yiëë mi ca lat kar ikɔ mi tëëkɛ yiëë mi lät kä family ni mi ca kɔn pal jiök nɛn ji̱ kuec break rɛy tɛ̈k ɣän a ca bi lɛt. Amen wala ca mi? Amen. Ca bi lɛt kɛ wee cia wä lɛl kä cia pal. Yee tɔ̱ bɔkɛ rɛy tɛ̈k kä nath kä duɔ̱ɔ̱r mɔ. Ɛŋu la rɛm cɛ kɛnɛ mɛ kɛn yet ti kɛ yet ti lɛt mun in jɛn kɔn thi̱n. Mi ki̱n rɔɔdɛ niɛk ji̱ ram ɛn judge ɛn wee ji̱n puɔ̱nydu pal Kuoth. Ba ji̱ possess ba ji̱ luɔc raar rɛy kuäär Kuoth. Bi tëkdu bɛ jiɛɛk bɛ nuɛɛn bi ŋuak bikɛ nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wee kui̱c i̱ gua̱a̱r diɛn bɛ jɔɔc i̱ ji̱n puɔ̱nydu bi te rɛy päärä mi di̱i̱t mi kui̱c i̱ gua̱a̱r in bi thi̱n. Mi la riɛk dho̱r ti ŋuan ti kɛ rɔɔdiɛn ɛ thiec i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ beni. Sorry kɛ wee bä riɛn ɛm nyɔk la̱r yɔ. Tha̱a̱ŋ gua̱th ɛ tëëk a party ni ti la̱r ɛ tɔk ba te ba organize. Party ni ti bi na wä tɔar bi na wä duny ba cieŋ gua̱dɛ kɛ kɔrɛ bi raan mi kui̱ yɛ rɔɔdun. Ner kɛ ji̱ ben wä nyi mandan gurä gurä ji̱ nyam mi gua̱c path ɛlɔ̱ŋ tëë di wee di ji̱. Ɛn gurä ci li̱w kɛ go̱o̱ru lɔ̱ŋ kä kui̱ kɛn ji̱ mɛ ɛn ci wä ji̱ ci li̱w kɛ go̱o̱ru lɔ̱ŋ. Ram mi ken yɛn mara bi ben jiök gurɛ ci liw kɛ go̱o̱ru lɔŋ ni ɛn ci jɛ ŋu bɛ jiök ni I'm crushing on you. Huh? I'm crushing on you. Kam ram mi ku yɛrɛ ɔn ram mi crush on you. Tekɛ mission dɔ diɛn mi ca nööŋ kɛ jɛ mɛ bɛ tëk di bɛ lɛli. Hello. I'm sorry kɛ ɣöö ruac ɛmɛ cɛ ni jɛ ŋuan ŋɔ̱ŋ. Wut kɛl jälɛ kɛ thurbil jälɛ kɛ thurbil jälɛ kɛ thurbil cɛ nyal ben jɛ gäk kɛ car. Mɛ nyal jɛ gäk kɛ car. Nyi mandat mi ci lɛ cuɔ̱ŋ dat car ji̱ ca̱ŋ di̱i̱n ɛmɛ ŋu ji̱n ki̱n cuc. Ɛŋu ci ni pik ɔ dee naŋ cäŋ dee ji̱ drop. Ayo an tëë ram mi liɛpä. Te nä lipä dämaar te nä lipä nyimaar ya gua̱a̱p bä bä ni walɛ. Bɛn mɛn ci kɛn ɛ ŋak ci jiɔk kɛ kuɛ drop cɛ wä drop cikɛ kuɔn gurä kä cieŋ kuɔn dee ŋak. Ŋa̱n ɛ cɛ kɛ mɛn cɛ cop cɛ jiɔk malɛ ci ŋak ci bä an ŋak ɔ ci ben cop kɛ malɛ ci lɔcdɛ te kua ŋu. Cɛ jiɔk mi ci lɛ te time ci kɔn dee wä ka wä ti. Ci nyal jiɔk okay. Thilɛ riɛp dee kɔn ɛ wä. Mëë cikɛ wä cikɛ wä ka̱n wä ti̱ŋ cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ci gua̱a̱th ben cikɛ gua̱a̱th mat. Kɛ kɔr jukä gat gua̱n di̱t tëë tɔ̱ɔ̱c ɛ tëë ni̱n. Kɛ wädär kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ thaw wärä. Mɛn ɛ jɛn ri̱t rɔ ji̱ köl kɛ wä dhɔrɛ la tɔ̱ɔ̱c ɛ kärɔ̱ wi̱i̱ köl ikɛ. Mɛ jɛn ri̱t rɔ cuɛ raan cuɛ jɛ gɛkɛ cuɛ jɛ. Mi raan mɛ jɛn ri̱t tëë nɛn ɛ cuɛ raan jɛ tëë tɔ̱ɔ̱c. Cuɛ lac dee nɛ cuɛ jek a ciɛk. Mɛ jɛn a guic dee nɛ nhiam ni cuɛ jek a jɛ nyam idan. Cɛ duel gak. Cɛ ti diaal. Cɛ kɛ rial a kɛ tɛn ni jɛ ni ban mɛ cɛ wä wi̱r ri̱rä. Cɛ raan wä jek ni̱tä. Cɛ raan jek ji̱ kolɛ cuɛ rɔ kulɛ thiec kɛn mɛ tuɔɔk kɛ di duel a ca gak. Kucɛ dhɔra. Pal ɛ di ji̱ kolik. Nyiman an jiɛrɔ. Tiɛt duec ni jɛ dual. Lɛ ti ram tɛnɛ kiɛn rɛ wa mɛ. Lɛ ti ram tɛnɛ kiɛn rɛ wa mɛ. Bä ruac ni nɔ ma. Dɔɔ bä ruac kɛ ram dhak jɛ lɔŋ. I̱ yɛn ɛ la wak ɛ lɔŋ kɛ. Cɛ jiök jiɛɛr ɔ. Cɛ jiök i̱ bi̱i̱ di ɛŋu mi nöŋ ji̱ dueelä. Dueelä ca gäk bi̱i̱ rɛ ji̱ di. Cɛ jiök i̱ you know what? Bɛ ŋäc yɛ. Cɛ jiök ɣän cä ben citing. Then ɣöö dan wec di ɣöö tɔ ba̱a̱di. Ɣän ba citing. Ɔ citing. Cukula banduala, tiɛ jadi ji̱ biɛ jadi. Just play. Pa lan ba kɛ wä citing. Ti gar mɔ. Ala na ta tare riga ta. Ba kulɛ lɛ ra, no lɛ ca gak ca man pal ta ban ji̱ kolɛ ga na ban ji̱ ko ta mɛ ca ca jati. Mɛ signal ca ran kap cɛ ga na ndo la ran cɛ jiök bɛ, I'm not in the mood. Cɛ tekɛ mood, cɛ jiɛ, you will be in the mood. Hallelujah. Ɛn ran a wä fire. Bi tekɛ mood. Ɛn ɛ ŋar ba rɛ ta ci na wä kä thok. Cɛ jiök i̱ biɛ lat ci gat mɛ jiök i̱ ciɛ na bi lat ɛn puɔ̱ny jiök rɔ ca puɔt kɛ wee cɛ wee cam. Cɛ jiök i̱ you wait for me. Within 30 seconds. Cu nyam ji̱ cuɛr tuɔk kɛ mɔ luɔt rɔ ala thɔn. Cɛ jiök you will do it or now, ram rɛ gɛ du kap tɛdɛ. Jiök ni nyi mar ŋuɔ. Da mar ŋuɔ. Mi jɛn ji̱n ci thɔl tɔrɔ nɔ nyam nɔ. Number one. Di rɔ lɛli di. Number two. Biɛ lat wala ciɛ bi lat. Hallelujah. Hallelujah. Ca ni jiɛ kuat ba ko cuɔt. Kɔlɛ ci ko cuɔt ni kɛ. Dee ran ŋa̱cɛ ni dɔ̱ŋ ni wanɛ ni yɛn ni ben cärä diɛn. Dee wä in the name of Jesus. Na ni jɛ te cärä du. Mi ji̱n wak in the name of Jesus. Wow. Ka ta̱a̱ rɛy du. Mëë ci kɔn gua̱a̱th man cäŋ i̱. Now, what will you do? Wala ci yɛn gua̱a̱th mɛ? Tëëkɛ mi duɔ̱k kɔn rɔ jɛ la̱t mɛ? Tëëkɛ mi duɔ̱k kɛ kɔn. Ci gar mɔ, okay. Luny ni kä raandu. Cɛ luny kä raandɛ cikɛ gua̱a̱th mat. And then ci nyal cɛ jiɛn. Mɛ ci nyal jiɛn kɛ run waŋ mɛ cɛ baak. Cɛ luɔt ni duɔ̱ɔ̱p cɛ wä luaak Kuɔth cɛ wä pastor. Cɛ wä go̱o̱rä bä tekɛ kam Jesus. Hallelujah. Cɛ jiɛ pastor, go̱o̱rä bä tekɛ kam Jesus, go̱o̱rä bia pal kui̱dɛ men ci tuɔɔk jɛnɛ, cɛ go̱o̱rä bä nyɔk tuɔɔk. Jal kath dee go̱o̱rä. And then ci na fight for deliverance. Ci Kuoth ɛ set free kɛn yiëë mɔ kɔn nyɔk lueel ɛ tɛk. Ruac kɔn kä ɣöö how demon possess people. But yɛn gua̱dɛ ruac ni kɔn kä dukkiɛn. Ala rana go̱o̱r ɔ ben ɛn lɛm nɛy ni ca̱r wun kɛ ɣöö ji̱n biɛ ŋa̱c kɛ ŋun lat kɛ rɔ̱ bi muɔ̱n yiëë kä tɔ̱. But yɛn gua̱dɛ kɛ ɣöö kɛn ti lat kɛ rɔ̱ diɛ raar ti mɔ kɛn lat bä rɛ yiëë kä kɛn ti lat kɛ rɔ̱ rɛ yiëë kä ti kɛ mi lät kɛn ni. So kɛn yet a tɔ̱ ku cooperate in the realm. Nial ku cooperate piny. Cɛ jiök number one, duɔ̱p in ku kɛn a possess yɛn ca lat kɛn. Okay, puɔ̱ny in jɔak nyuaar bä wä kä my last point. Kɛ ɣöö diɛ cɛ jɛ. A mɛrɛ ban kä mi a gua̱a̱. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱th ni tëëkɛ yiëë ti la tuɔɔk kɛ pa̱a̱r kun ɛ gueyni ciëni. Ciëni. Go̱o̱rɛ ɣöö dee raar ɔ niɛk ɛlɔ̱ŋ. Pa̱a̱r kun ɛ gueyni. Di riɛ jek ɛn ɣöö thilɛ mi dee jɛ jek ɛlɔ̱ŋ. But sometime go̱o̱rɛ ɣöö di rɔɔdu niɛk thi̱n kɛn yiëë ti tɔ̱. Ram mi la Christian go̱o̱rɛ bɛ pal ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ rɔ gam kɛ pa̱a̱r kun ɛ gueyni. Tëëkɛ ram kɛl mi ci ŋäc jiök ɛn ɣöö bok ɛ ci mëë cä kuɛn ɔ ala the same scenario mɛn ci rɔ la̱t kä bok. Ɛ jɛn kä family diɛn. Kɛ ɣöö ci kuth gueyni cɛ dhɔriɛn kɛ jɛ cɛ lɛn ci na dak cieŋ. Kɛ kui̱ pal ɛ kun ɛ gueyni. Kɛ kui̱ mɔ go̱o̱r jɛ ɛn wec a kɔ live ɛn gua̱a̱ mɔ kɔn naŋ kä min jɔk. Wä kɔn kä ta̱a̱ ku cooperate kɛ jɛ in the physical realm. Kä natural realm ɛ tɔ kɔn thil dɔ̱ŋ ku cooperate di. Nɛnɛ jɛ mɛ rɛ kuën Baibol kɛ wä ba banɛ jal kɛs. Na dɛ ciɛr kɛ mɛ ruacɛ wi̱n ɛlɔŋ. Mɛ rɛ kuën Baibol duŋ ci mɛ jɛ rɛ wi̱n ɛlɔŋ. Baibol duɔ̱k ciöŋä jɛn wi̱cdɛ rɛw. Riet jɔk. Wä Judas kɛ kɔk Yecu. Riet jɔk. Cu Cɛytan wä lɔ Judas min cɔal Iskariot, ram kɛl kä jaak da̱ŋ wäl rɛw. Cuɛ wä ruac kɛ bä palä in di̱i̱t kɛnɛ ga̱ŋ luaak Kuɔth. Kɛ ca̱p in derɛ Yecu kɔakä jɛ. Kä cu lo̱ckiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cukɛ jɛ mat ɛn ɣöö bi kɛn ɛ moc yio̱w. Kä cu Judas ɛ nhɔk. Kä cuɛ gua̱a̱th. Kä cuɛ gua̱a̱th mi bɛ kä kɔk jɛ. Ci buɔ̱n ti thi̱n go̱o̱r. Ala nɛmɛ ɛ plan in ci lat kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ci mission in ci, I mean, bɛ Kritho bɛ lɛli bɛ jɛ kɔk. Ɛ jɛ bɛ lat kɛ mi la secret anyway. Ala gua̱n jiäkni ca lätdɛ gua̱a̱th mi kui̱cɛ. Liŋ in jɔwdä. Ca lɛt ɛ gua̱a̱th mi kui̱cɛ, ŋuɔ̱t lat däm cɛ kɛn ɛmɛ ca lɛt ɛ gua̱a̱th mi kui̱cɛ jɛ, a lat ɛ yɛ gɔaa kɛ pal. Ala gua̱n jiäkni kɛ nhiam bɛ information bɛ kɔn jɛ kä ji̱. Bɛ ji̱ kulɛ possess. Liŋ a gɔaa. Gua̱n jiäkni bɛ information bɛ kɔn jɛ kä ji̱ bɛ ji̱ kulɛ possess. Mëë kɛn information jɛ bɛ jɛ bɛ ji̱ destroy. Ɛmɛ lat yɛ kuɛ ji̱ moc ji̱ kɛ riɛk kɛ min bä raar cärä du kɛn min bä raar thok du. Mɛrɛ liŋä kɛ ɣöö yɔm wä kɛ ciɛp liŋ bä pap. Ala Eve kɛnɛ Adam. Mëë ci Kuoth cɛ kɛ cak mëë ci tuɔɔk lɛ ŋu cɛ ruac kɛ kɛ cɛ kɛ jiök ben bä lar yɛ ɣöö jiath jiɛn diaal ti nhɔaal jɛ biɛl cak bä jiath ti der kakɛ cuarɛ lɛ. Ŋu yɛn cak bä ŋu tëëdɛ. Now Kuoth cɛ ruac kɛ na ɛn ɣöö ca wä bi lɛl ɛ tän. Ca jiath ca bi cam. Ɛ secret kamä ŋa̱n dämɛ kamä Kuoth kɛnɛ raan. Ciɛ jɛn gua̱dɛ gua̱yɛ duɔl la thi̱n te gua̱n jiäkni tëë raar thi̱n ci na duɔl kui̱c ɛmɛn ci rɔɔdɛ la. Mëë cɛ bä rɛy ka kui̱ wä bä ram bɛ ben jakä dui̱rä mëë cɛ la jɛ nɛy tiee jɛn wä raan go̱o̱r wä ba jakä dui̱r ba dakä Kuoth. Duŋni wä a duɔ̱ɔ̱m ba jakä jɛ cɛ jɛ ti diaal kɔn diaal yakä nɛy di̱tä ca kä gäk so ba yik ruac jɛ. Raan. Ala Kuoth mëë cɛ ben kä ji̱ mi la biɛ bi yɛn ben muɔŋ wä mi ca lat i̱ lɔ̱ŋ wala luäŋ mi di̱i̱t mi lo̱k i̱ mi lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä i̱ a Kuoth yɛn ɛ jiök mi̱eth ɛ gua̱th ɛ diaal i̱ ŋot jiath ɛn te tɛn ka̱n cuarɛ ɛn dee. Ŋot yɛn ɛ ca cɛ thil i̱ ŋot yɛn ɛ ca bi yɛn ɛ bia tɛn dee cɛ wä bia dee cɛ jiök ka̱a̱c ɛ Kuoth. Cɛ rɔ jɛ ŋot ɛ cɛ rɔ jɛ puɔ̱ny Kuoth ka̱cɛ jɛ lo̱k ɛ dee bia ŋot lɛl ɛ tɛn bia pa̱a̱r kɛ jɛ ri̱t mi cuarɛ bia pa̱a̱r kɛ cɛ rɔ ran cɛ nyɔt. Kɛ ɣöö raan cɛ ben go̱r derɛ parɔ Kuoth la thuɔ̱k. Ala information. Ɛ jɛn cak raan kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ riɛk. Kɛ kui̱dɛ mɔ go̱r jɛ information brought it thin. So puɔ̱ny in go̱r ɔ lat ɛ jɛn ɛ. Mi cɛ jɔɔc kɛn yiëëdɛ tɔ̱ ɛn ɣöö go̱rkɛ do̱ bik wec däkä la kɛ raan attack ni nhial mi cɛ ji̱ kän ɛn ɣöö kän ji̱ attack nhial. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ji̱ ben destroy cɛ. Lɔni nɔ bɛ mudun bɛ jɛ yɛn a bakɔ conclusion guamɛ. Kä Bible. Kä Bible Mark, Bible Mark cio̱o̱k 5 riet 11 riet 14 a wä di yɛ wä kuɛn. Bä lanɛ jɛ kɛ riet. Ala min ci tuɔɔk thi̱n jɛ nɛ, ci ruac Kuɔth ɛ lat inɛ, ci ruac Kuɔth ɛ lat i̱ te ɣöö tëëkɛ wec. Ɛn wec ɛmɔ ca control ɛ yiëë, yiëë tɔ̱ cɔal kɛ legions. Mi ca wä kɛ yiëë ti bal kɛ ki̱n ɛ ba kɛl ti ŋuan. Mëë ci kɛn ɛ lat, cikɛ raan ci kɛn ɛ käp. Ɛ ram ɛmɔ cäŋ ni wi̱c mɔni. Ciaŋ tɛkɛt kɛ däk ɛ li̱w, cɛ moc kɛ yiëë yɔ̱ɔ̱ŋä mi cäŋ ni wi̱c mɔni kɛ pɛk tɛkɛt. Ci ruac Kuɔth ɛ lat i̱ kɛ wäär jɛn i̱ ca ninɛ, la ninɛ kɛ mi wiee ɛlɔ̱ŋ kä tɛmɛ rɔɔdɛ kɛ ŋu, kɛ pääm. Kɛ ɣöö ci yiëë mi ciek cɛ wä puɔ̱ny. Min kualɛ go̱r jɛn ɛ, ci ruac Kuɔth ɛ lat i̱ gua̱a̱th ɛn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö bi Yecu jɛn puɔ̱nydɛ bɛ jiɛɛn bɛ wä rɛy wec ɛmɔ. Ɛn cia jek dɛ dee kuɛn. Ya. Mɛ cɛ jɔɔcɔ. Ci ruac Kuɔth ɛ lat i̱ te wä mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Yecu wä wi̱c. Mɛ nhiam ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈r ɛn ɛ jiääk ɛn bikɛ bä näk ja̱ ben so bikɛ wä lɛl bikɛ ciëël in bikɛn ɛ näk. Ala ciëël in ɣän go̱r ɛ bikɛn ɛ lat ɔ go̱r kɛn ɛn ɣöö bikɛn ɛ däk aŋot kɛn ɛ tetdɛ kɛn ɛ ni cop rɛy wec yɛn kɛ ɣöö ŋäc yɛn kɛn mi tɛɛr ko̱r kɛ gua̱n tɛ̈r. Kɛ nhiam bɛ yi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Gua̱a̱th in te gɔɔyku diaal thi̱n kɛnɛ ciëëku diaal tekɛ wä ni̱th. Gua̱a̱th in te buɔ̱mdu thi̱n ji̱n diec ɛmɔ tëë wä ni̱th kɛ wä bɛ kɛ bo̱k kɛn business ku diaal tin buɔ̱m buɔ̱m kɛ wä bɛ ji̱ kulɛ bɛ däk wala ciɛn gua̱a̱dɛ. La jiäk ɛna bɛ ji̱ security bɛ kɛ jak kɛ wä bɛ ji̱ bo̱k ɛmɔ lakin bɛ ji̱ kulɛ däk. Gua̱a̱th in kɛ wä ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ bä Yecu Kritho kɛn yiëë ti ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ram ɛmɛ. Cä kɔn bä päl. Min banɛ lat kɛ wä jälɛ kɛ bo̱o̱rɛ bi wi̱i̱dan. Banɛ jiɔm. Banɛ lɛli. Banɛ jiɛc ruac Kuɔth lat i̱ gua̱a̱th in ci Yecu niɛn. Cuɛ tekɛ jiɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cu rɔ jiɛc rɛy baar. A cu tha̱a̱ŋ pi̱i̱n cuɛ jɔɔc ɛn ɣöö cukɛ wä rɛy cu ji̱ kɔaar Yecu. Cukɛ rɔ̱t in jiɛc wi̱i̱kä. Yecu. Yecu. Ci kɔn yɛ ti̱ni thukɛ lia̱a̱ kɛ thɛɛr ram ci ni li̱w. Ala jiɔk ca jiɛc di̱i̱tɛ. Cɛ tekɛ maŋ mi di̱i̱t mi la ri̱i̱t lɛy dee yɔk ala plan diɛn kɛ nhiam go̱rkɛ nɔ dee kɛn ri̱i̱ dee kɛn lɛli dee kɛn yɛk kɛ wä ci Yecu cɛ dee ci mission cɛ dee lɛ succeed. Kɔn a kɛn dee lät kɛn nia lät kɛn nhial ɛn a yɛk kɛ wä bikɛ shilling. Bi kɛn a dhuk. Now mɛ cɛ jɔɔc ci kɛn a ɣɔn mɛ ni mɛ ci Yecu cɛ riɛl a cɛ jiɔk cɛ dee cɛ kap cɔ. Mɛ ci Jesus cɛ cop mun ɔ tëëkɛ mi ci tuɔk. Cak Yecu kɛ ram mi tekɛ yiëë mi jiääk a gɔaa. Cak Yecu kɛ ram mi tekɛ yiëë mi jiääk a gɔaa. Riɛk kɛl. One. Cukɛ cuk. Pi̱c rööl ji̱ Gɛrɛsin. Kä min jɛ pɛɛra rɛy markabä. Min te bä raar ji̱ markabä. Cu wut mi tekɛ yiëë mi jiääk bä raar. Wut mi tekɛ yiëë mi jiääk mi bä raar. Gua̱a̱th kunyä. Jɛn jiɛn ɛ gua̱a̱th kunyä mi tëëkɛ. Cuɛ päth. Cuɛ Bayböl lat jɛn cuɛ Yecu päth. Jɛn wut ɛmɔ. Nɛn jɛ jɛn wut ɛmɔ. Cäŋɛ gua̱a̱th kunyä. Jɛn cäŋɛ gua̱a̱th kunyä. Thilɛ ram mi dee jɛ luäŋ kɛ yieen. Thilɛ ram mi tekɛ luäŋ mi dee jɛ yieen. A cäŋɛ ni kua̱r ni cieŋni. A cäŋɛ ni kua̱r ni cieŋni ti la yan kɛ. Kä ca jɛ kɔn yan ɛlɔ̱ŋ kɛ döp kɛnɛ ciik. Aha. Cuɛ ciik to̱l. Jɛn ni wa cuɛ kɛ to̱l kɛ. Kä cuɛ dee puɔ̱t. Kä cuɛ dee cuɛ kɛ puɔ̱t. Cɛ thilɛ ram mi tekɛ buɔ̱m mi dee jɛ yieen. Okay. Wër kɛ wä. Ni ciaŋ la wiee ɛlɔ̱ŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ. Ala ni ciaŋ te dee ɛ lul kɛ wä thilɛ luaak. Kä luelɛ gua̱a̱th kunyä kɛnɛ rɛy päm. Rɛy gua̱a̱th kunyä diaal kɛnɛ rɛy päm ni ti dieth. Kä te mɛ rɔ kɛ päm. Jɛn te mɛ rɔ kɛ päm. Kä mɛ cɛ Yecu nɛn. Mɛ cɛ Yecu nɛn a tëëk mi ci tuɔɔk diɛŋ ni jɛ tëëk a puɔ̱ny ni kɛ rɔ na kɔn. Cuɛ ri̱i̱ŋ kä jɛ. Jɛn cuɛ ri̱i̱ŋ kä Yecu. Cuɛ rɔ guŋ nhiamdɛ. Jɛn guŋ rɔ nhiam Yecu. Cuɛ wiɛɛr kɛ jɔw mi di̱i̱t ni. Kä wiɛɛr kɛ jɔw mi di̱i̱t ni. Ji̱n Yecu gat Kuɔth Nhial in di̱i̱t. Nɛ, ji̱n Yecu gat Kuɔth Nhial in di̱i̱t. Ji̱n kɛ ŋukä. Ji̱n nɛ ŋu mɛ go̱o̱r ti kɛ ŋukä. Ɛn laŋä ji̱n kɛ ciöt Kuɔth. Ɛn laŋä ji̱n ni kɛ ciöt Kuɔth. Cu wä lät kä mi jiääk. Ji̱n ciöt nɛ ni jɛ. Mɛ jɛ pɛlɛ wa ma lɔcdɛ. Cuŋä lät kä mi jiääk. Okay. Bä nɔn piny. Mi ci kɔn rɔ kɔn ji̱n mi kui̱ kɔn rɔ. Mi ci kɔn rɔ mi ci cu nɛn a dee jiök laŋä ji̱n ni kɛ ciöt Kuɔth laŋä ji̱n. Ji̱n cuɛ lät kä mi jiääk ŋu mi dee bɛn cɛrɛ dä. Ha? Tëëk mi ci tëë ri tɛ. Ji̱n cuɛ lät kä mi jiääk mi dee bɛn cɛrɛ dɔ ram ɛ tëëk mi cɛ lat. Kɛ ɣöö ɛŋu dee rom yɛ raan ɔ laŋä ji̱n ni kɛ ciöt Kuɔth laŋä ji̱n kɛ ciöt Kuɔth. Ɛ ji̱n cuɛ lät kä mi jiääk. Ram ɔ ni gua̱n tɛ̈r wä di. Jɛn cɛ mun cɛ käp cɛ ŋa̱c cɛ mun cɛ yar go̱o̱r wä dee la dee piny kuanyɛ nɔ. Ɛ jɛn i̱ ca la kuën, ɛ jɛn i̱ ci la bi riɛm, ɛ jɛn i̱ na li̱w ni ciɛŋ rɛy wec. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c cɛ kɛ la ŋäc jɛ ŋäc Yecu kɛ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ Yecu kɛ ŋäc jɛ punishment in ba bät kam cɛ jiök laŋ ni ji̱. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ca la cuël ɛ di̱t ɛ. Cuël ɛ ni mi cɛ wël wä. Riɛt bɛ däk. Riɛt. Kɛ ɣöö ci Yecu jɛ jiök i̱. Cu Yecu kul jiök inɛ. Bɛ raar puɔ̱ny wut ɛn ɛmɛ ji̱n yiëë mi jiääk. Wër kɛ wä. Cu Yecu jɛ thiec i̱. Ca cuɔ̱ɔ̱du i̱di. Cɛ thiec i̱ cuɔ̱ɔ̱du cual ɛ di. Kä cuɛ jɛ loc i̱. Aha. Ca cuɛ dee ti nyin ŋuan. Cɛ cɛ bi cuɛ dee cual kɔ ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö ŋuan kɔ. Kɛ ɣöö kɔn ŋuan ni. Cuɛ jɛ läŋ kɛ ɣöö cakɛ bi tuɔk raar ro̱l ɛmɔ. Min cɛ lat kɛ rɔ nɛn jɛ. Cɛ wä cuɛ Yecu läŋ kɛ wä cakɛ bi tuɔk raar ni̱n tä. Ro̱l ɛmɔ kɛ wä kɛ kɛn yiey ti ca ŋun lɛ tä. Ca mun ca gɔy na ta̱a̱ lɛ di. Wee mɛ tëëkɛ buɔ̱n kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri mi di̱i̱t mi lɛ bikɛ pa̱a̱m ɛn wi̱ni. Cu yiey tin jiäk Yecu läŋ i̱. Jaŋni kɔ kä wä pa̱nyni kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri. Kä a kɔ wä kɔ rɛydiɛn. Kä cu Yecu kä pal wee i̱. Cu Yecu kä pal wä. Cu kuth tin jiäk bi raar kä jɛ. Cukɛ wä pa̱nyni kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri. Kä cu buɔ̱n kɛɛliw ri̱ŋ piny tuɔ̱mä. Mi luŋ, mi luŋ luŋ rɛy yiëë. Kua pal. Rap in a duɔ̱ɔ̱r aŋa kä a yiëë mɛ jiɛk. Ɛ jɛn yiëë ci bot ciɛ control. Ni rɛ kɛ Yecu, ciɛ Yecu lɛ kɛ wä lo̱k wä ba mɔc kɛ punish. Kɛ wä min cɛ lat. Rɛy wec ɛmɔ a mi jak nɔy kɔk kɛ jiɛk. Cu ji̱ tɔ kulɛ bän. Cɛ wä ni bɛ ji̱ tɔ bɛ ben bän. Cɛ riey cɛ wä ni rɛy buk cɛ kään. Kɛ wä cɛ ŋa̱c kɛn succeed min bä la kärɔa wä bä rɔ lɛ li̱tä bä rɔ thul. Mi tiɛ kɛ di mi ca kɛ bɛ ni wei. Mi cɛ ŋa̱c ca kɛ bä ba näk ɛn ɛ tɔ ca control mi la lɛ la lɛ ma yɛ di. Ha? Bɛ mac bɛ leli. Bɛ kam nhial mi nyuɔth ɣöö ca bi leli ca bi lɛ jɛn ji̱ ɣöö jɛn ɣöö laŋä ni ji̱. Cuɛ lät kä mi jiäk. Mëë ti Yecu ŋot cɛ jiɔk kɛ laŋä ni ji̱ nyɔk. Mi cɛ kän a jaŋ ni ɣöö kuäär kɔn ɣöö. Laŋä lɛ raar. Kɛ ɣöö ŋäcɛ min cɛ lat rɛy muɔ̱ɔ̱n ɣöö the same thing muɔ̱ɔ̱n tɔ ŋuan ca kɛ ben tɔrɔ ci kɔn a ŋäc. Diri jek mun ca ŋuc kɛ bom di pal kɛ cɛytan. Bi ŋuak bi ku jiääk nakɛ na thop kɛ na. Diri wi̱i̱ ran jek ca ŋot kuec kɛ gua̱a̱ ca lath. Diri ran jek ca gat ca käp ca kɛn ti diaal lat kɔn ca kɔn jiök pan ni ɣöö kɛl ji̱ diɛn kɛn yiëë tɔ̱ kam ga̱a̱ra. Ɛ ku kɛn support ŋäc yeri jɛn kä mi mɛn nhɔk kɛn ɛ jek nɔ. Ɛ ɣöö mi ci gat cɛ bä ran ala riɛm gat ɛ bi kɛn ŋuak. Mi la raan mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Okay, ɛ ni ɣöö ŋänɛ mi tëëk ram ca thɛm do̱r wal ca jiök dak riɛm nɔmɔ la lat kɛ ɣöö ba moc kɛ ŋu. Bɛ kulɛ tɛth di. Ala yiëëdi jiäk tëkdiɛn tëë rɛy riɛm ɛn math kɛnɛ gua̱a̱th ɛn ci gat ciɛ kam raar riɛm ɛn ci bɛ raar bi kɛnɛ nɛn di bi kɛnɛ ma. Ti̱ti̱ kɛ ti la gua̱n jiäkni ka̱n lät kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba naar bɛ kɛ nɛn di bɛ kɛ yär. Number 1, ku kɔ pa̱a̱r in dhial. Ci kɛn pa̱a̱r wä mi cuan dee nɛn di kɛ nɛn di. Ci kɛn a kap cuɔ̱ɔ̱ŋ, but cu Kuoth Nhial kɛn piny, cuɛ Daniel, cuɛ jakä ba pa̱a̱l ba luɔc kɛ wu, kɛ buɔ̱ɔ̱k gua̱th in ca ko̱r ca kɔn rɛl, ca tɛth. Number 2, ɛ ɣöö kɛn piny nyiŋ ɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ci kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö ci Daniel cɛ ka̱n, cɛ juc cɛ lɛl, cɛ kɛn ben go̱o̱r dee Daniel dee juɔr ɛ kɔk kɛ luɔ̱nyni. Kɛ ɣöö ci Daniel cɛ bi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi ruec bɛ̈t ci Kuoth cɛ tetdɛ, cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Number 3, la kɛn mun, la kɛn a yiɛn. Bi kɛn ti diaal, ti ca rɔ̱ diɛn, bi kɛn ready, bi kɛn kɛ yär. Diɛ wä summarization, cu lɔcdu. Ti̱ti̱ ɛ jɛn ta̱a̱ kuk an jiäkni kuɛ kua̱r in kä jɛ rɛy ta̱a̱ ka̱n a nhial kɛnɛ ni. Ram ti tɛn ɛ wä kä captain, ram ti ɛ yɛn ɛ captain. Jiäkni jɛ cop lɔcdu. Aleluya. Jiäkni cupɛ lɔcdu rɛy lat. Ɛn a gua̱n jiäkni. Pɛlɛ. Amäni ji̱n.